Bueno, awaha wadüga aban ayanuhani ya luma Tati Yowa, kátima lasubudiragüle. Busentina wayanuha, Tati Yowa, luagu anichigu, luagu ibagari, luagu ayuidaguni, luagu buri ibagari. Por ibagari uno llega a tomar decisiones. Pero busentina bayanuhanu luagu, Tati Yowa, bayanuhanu. Buiti rabounweyu, niduheñu. Busugua sungua luagu. Au Giovanni, Mario Giovanni níribei. Limugua nasirua. Núguchu Cristina Bernárdez Siwe, héngatu Caricia. Núguchi Mariano Lacayo. Ok, so, numaya buga niña, ñein buga naweida, aunque buga chülǘ lan aban dan lun, so, nebelubei escuela, primer grado, aba nidin lun Gumagoun. Redeitina Gumaga, redeitina 4 sa irumu, más o menos 4 irumu. Ñéingiñe aba ya nagiribudun tuma wéiyau Limún. Ñeinti naweida. Ñéingiñe dan le nagunfulirun kei buga hamuga 9 irumu, 9 lun 10 irumu, aba nasügün naganoun tuma nagütü Pancha, Francisca Álvarez Valentín, luma náruguti Justo Bernárdez, hénga lun Tutu. Ok, hámati buga naweida. Ok, leti buga uágubei bayanuha nun furumiñe, mosu lan wayanuha luagu anichigu. Ka ya ba más? Ayi, ibagari. Luagu ibagari. Ayi, lúmagiñe buga, aba ñǘdüna buga tuma wéiyau árabu. Dan le lachülürün oura lun amainahani, ábati ñǘdün tuma wéiyau, o ya sea ahina. Lúmagiñe nachülürün árabun, bueno, neiya águbei tugudi gain to wéinamutimaboun, tuguya ba lan náhula. Ladüga le gudeme tan wéiyau nun, anihein aban sandi tau luagu tisigin. Ladüga meme sacrificio tadügün uagu, bá tidin árabu. Bueno. Lúmagiñe tia, lagía tia nachülürün árabu lidoun tichai. Bueno, aba litiha nóufudahan porque ligía ñein ñǘdün lun escuela. Lidan dan ligía era mañana y tarde. Ok, so, sun buiti liña dagá buga lachülürün lun sexto grado. Luagu náfuridun escuélagiñe aba nidin Sigalun. Así que naturiahan. Bueno, saganei meha buga carrera le, bueno, saganei, que es perito mercantil y contador público. Bueno, pero labadinagun sun liabin, dan buga le Limugua dina, waga wawaigu, hínsiñegubaña buga wanaganu, hínsiñegubaña hamuga medio hadan, nadamuridagun lidan organizaciones. Ñadagimetina tia registro de escribiente, ñéingiñe formé parte del Comité Pro Feria en Limón, yo guandani en los años 80. Bueno, pero sun buiti katei le, barüti buri hamuga aritaguágülei nun. Ladüga le, lau buga sun nugundan, tugundan nanigi nadügei. Chülüti aban dan lun nabahüdahan bun, aban feria, lidan giliha, luéigiñe giliha binadü carretera Wéibuga. Aba latokoun woun lun woudin Gumagoun, asuyasiun anúadoun tuma compañera Eda Consuelo Castillo. Woudi lidan dan ligía Gumaga, lábugiñe aban luriban dan. Niha Punta Pia Califna, niha Piedra Blanca luougua, afuludu. Bueno. Mosu meha buga wéiyaaha ida luba lan wánhiñogun, wachülüragüdün sun ílagu tuguya weyu ligía Limún, éibu wachülürün Limún. Ladaürünbei muna 6 rabounweyu o 7 lan. Gumesera meha buga, gumuhali meha buga escrutinio, y tagumesera feria luba meha coronación. Sun le. Bueno, así es de que, Miguel, adügüna le nuatibei en la sociedad en Limón, dandu Limún kéiburi bóugudi luéi Limún. Aba nachülürün Nueva York, ligía meme, formé parte como líder de los Wanaragua con el comité de damas, damas limoneñas. Posteriormente, pues, así, ya mi familia, ya formé la familia, ya se formó la familia. Entonces, labadinagu sun liña iwa na nichansi, lun ha gawara lan níchuguni lun nadügüni. Pero gíbegubei ti lunti wayanuhani, pero o gawati wawansu. Ya, ladüga súnti ti layanuna luagubei katei le. Ñeinbei bureitiun, gibeti luagu ti lúragate Tati Yowa houn. Mémegi buiti wabichun explain, de la lagumesera sun katei, ida hababa ti organización, ida hababa yara naweida wayagüta ba Nueva York. Pues, senu wagumesiun luagu meme ibagari, luagu meme, pa weiba meme luagu anichigu, luagu wanaragua. Sunti giñe emuhadiba wanaragua, gaumahadiba. Gíbe lan uyanu, subusi bumuti lila, ka lan labusebei mutu leréngun lidan lawouni uyanu, lawouni oumahani. Ani aban ligía lubéi lerénga, tele hanege wewe, tele han gayi, luagu natia. Luagu ne leihini liwübün, but aban wemu le lunti tau tan filosofía. Porque luagu lemuhan Garifuna tau filosofía mama le mita lemuhan kei hemuhan guentó. De que sun lan katei luagu adabuhani o luagu le subusi habei sun mutu. Óuchati buga gürigia, muti buga gürigia escuela. Pero aban hadügüba wemu, hadügüba tau aban decencia, lan aban libuidun. Solo buga ha lúbegiñe lan híchugun wánini lun lugunfuente hamani. Subusenti bei nahabei nun luagu le, ñéingiñeme wagüni peinti luagu ibagari, luagu wabagari ya Meriga, proceso bani sunbei katei le. Ok. Mémegi, ibiri, luagu ti wanaragua, bueno, liña furendei numutibu dan le, lúmagiñe ñǘrügüdina dan buga le ítagagidina, gawarati nidini gürigia le me buga íchugubei hamuga igundani nun, dan buga labinaha lidan dan ligía. Nidi lubu Don Concepción Pastor, le hombre henga chon. Dan buga labinahan yawitei ligía, bueno, ei, úati igundani dan ladügüni le lunbei ladügüni. Ok. Danti woudin lun wéibuga lan luagun oumahani, especialmente ibiri, au buga ha ñunbusi geidina ha lubá magíwagi. Pero chülüti aban oura, ibiri, niagua mebo núguchi, porque ligía lúmagiñe náguti luka, le Ocayo Lacayo, ligía ne buga náguti luka, ligía buga aban hadan gayusahaña lun dimurei ligía, ha gemuhatiña oumahani. Entonces, wéiyaali le, lárigi buga lóunwen náguti luka, aban buga ledin wéiyaali le, wéiyaali lau me buga dasi le. Bueno, mémegi, danbei nachülürün Nueva York, siñini buigidina ha lun noundun hadan. Pero ibiri, ñein aban weyu lubá linagü lan wéiyaali yágiñe lun lidin edei yágüta wuliliguti. Aban líchahoun nun, ibiri, danbuiteha le narihini, nidawaña don Nicolás Mena, anihán Fidel Bermúdez, anihán Jorge, anihán finou Quique. Bueno, nena nuagu, bueno, nóuchaguagubei. Liña ti wéiyaali nun aban weyu: ahüma beluba wadan. Anhein mafurendeiruba, o le bafurendeirubei, lítime, liñati wéiyaali me. Bueno, ñein nárügüda erei nuagu. Bueno, sagü ha hagunbirahoun wügüriña ha, bueno, wisagua gadiwa ti ha wóuniwagua. Bueno, lun wóudin adügei dasi le houn iduheñu. Dandu limuna, dandu gürigia mama limuna, ñǘdüntiwa adügei dasi le houn, ladüga háyarahañame ne buga más hamuga jóvenes lun houndarun lidoun luéi léferidirun me buga yuchaali le. Bueno, wau ñein, bueno. Beluti finou Luis Valencia, finouga tati Beto Reyes, óundarati giñe wamoun lidan dan ligía, bueno, aban wagibedagun lidan dan ligía, bueno. Adüga wamuti le wadasibei, ñéingiñeti, bueno, aban wasigirun lau, pero lumoun haltimei buga wadisedagun guentó ligíali, madügün wamá lan. Dan nagu yahoun luagu óubale luagu New Orleans, aban nadúnragun ya luma tío Solís, ya Arnulfo, prima Telba, Kiuli, bueno, au hadan, bueno, ábayati woundaruni grupo le ya, pero, bueno, leti según neihin lun débili waya katei ladüga moundun hadiwa kei buga woundarun dan buga wañein guayaagei. En vez de hamuti hagibedagun, dísegua wagía, pero dan lachülün aban oura lun hamuga wagunbirahoun, anhein gawara lubéi houdin súngua luagu, magubatiwa wadügün ensayo. Subusi wamaali wemu le lunbei wagúa. Ligía giñe hamuga, ligíati marense egiabei nun lúmagiñe wéiyaa ladüga lágiabei buga nasigi oumaha hama wügüriña ha, bueno, aban hateredei wemu nuagu, bueno, anihein wemu hagü numuti porque chülüti oura ti babulieidagua luéi, pero dan le woundagun lidan aban, ábaya liabin wemu lun wéitagua lan, bueno, wáhüaliti. Ma san áheiduani oumahani? Áheiduani? Oumahani. Afiñena ibidiñe nun anhein ligía lubéi o lóuba lan, Miguel, pero apenas ñǘbin lan lidan lan aban hayabin. No, nálügüdübalin bun ladüga weiti, kei nabudabuda ligilisi hamuga católica, hémaba lan alabanza, katei bidibel, ligíame, ligía niña gubali anhein áheiduani lubéi. Ladüga lidan laüniwa, ida liña? Hüwügü. Hüwügüti, hüwügüti, hüwügü. Sun uremugito. Ítali, gama lumoun ba, musu le bálügüdübalina. Kátima lan bui halílabei sun uyanu le agubei. Según me buga habarüdahan waña ha finou houn ha woun, según lanme buga halásügü gürigia lidangiñe lan gawara lan lawaragun lun lerenguni le gáribei tun lanigi. Ítali ani ladüga le múdinbei gürigia ageindagua tuma lan weyu. Anhein gawara lubéi lagúuni wému, ábagubei le latóuhani wému lun lagúuni. Mémegi, anihein buga wému lagúun náguti lun ka, keigüba eiga hamuga me buga nidaun específicamente, tuoungua henga wagadi. Ok, lerenga time wawéiyaali tun fruta verde. Ka uagu lerenga fruta verde? Ladüga anihein nébua, lébua náguti Chepe, ítaga lénebua luma náguti lun ka, gamadaguatiñu. Bueno, aban liabin náguti Chepe, luma timá nébua lábuna lan aban tídibu fruta to lubéi. Dan negeti me buga lun lalubahan wügüri le, aba béneti lidin náguti me buga éiyaha biama luma, ya, gamadaguatiñu. Bueno, lerenga ne lun, no, ma nañawatubei seinsu, maluguba na, lerenga ti lun. Bueno, aba lediawagüdün náguti, aba lámanchu mégutina ni kata lun. Lasaminahani ni me náguti, ida luba lan ladüga. Bueno, entonces, lárigiñe le, aba ne léseruni náguti, aba lidin lubiñoun, bueno, aba latóuhani uyanu ligía. Wabei. Ok. Le umbe henga. Tambuga tidane, wagadia nidueño. Oh, dabuga tidane, wagadia nidueño no. Awine bewatina giñe ya, ya barua nidueño no. Lubá leneime, beiguahone, lubá leneime, bisiñego. Ya barua niduhe, buliei guarügü biña. Auna gañei habagiñe mawa bunarügüna, amuga gaye. Ufe wo, pero don bana, alügüda naboe. Oh. Ufe wo, pero don bana, alügüda naboe. Atiñei sama sana wagadu gumai. Togaba wagadu. Togaba tidigo. Lubá leneime, beiguahone, lubá leneime, bisiñego. Ya barua niduhe, buliei guarügü biña. Auna gañei habagiñe mawa bunarügüna, amuga gaye. Buiti leiguatu, leti busa. Awanha guentó gañi gumali sun katei. Luagu laga hagagudun bián weyan hapa, weyan tumale adau, au beli wemu lelega me nemo na dugaba wemu gaye. Luagu buga násügü, pa, hásügü ñein sun garínagu, ladüga mábunaguhadiwa. Gañi gumali katei. Ita, ita, Ita. Gebegihali katei. Waya bugati. Luagu ka liabin bege. Yanu luagu yanu, ligía uágubei nayanuha. Pero ibiña nun wibabei lan haleida, léiguadun hibiri iduheñu. Pero anihein maguali lan éibagubei guele, mataniha lubéi iduheñu, keigubei hamuga ha yágütabaña wábiña, no? Ha erederubaña ñein. Anihein fulasu lun gawara lan tábunaguniwa, to sun to lubu tábunaguniwa. Ka hati lasiñabei hamuga hawéi iduheñu, hóuchawa houn, héihini, ábunaguya. Wagía, ñüdügütiwa ebelu, lan lachülün aban oura ligía. Bueno, pero anihán yebe lidaani lun wábunaguya. Ya, lunya ñein lanme alubahani, lachülünme aban dan. Kei hamuga le badagubei Miguel, au gúndaana lau brawu, sagü néihini, bueno, fulasu le búmabei yagüta, ñein Limun, gíbegubeiti bábunagun ñein, bunaguati busindurun ñein ya. Máfaguña bete. Ok, bueno, ligía yebe lunbei hamuga gawara lan hadügün waduheñu luéi wéidiwa agañeiha le lunbei laluguhani chumagü woun yaroun wábiña, gawara wadügüni. Buga ligía buga wéchunbei. Kéigubeigü le aubei súnwandan naritagun, nayanuha hama numadagu ya, dánbuga lugua, el Le tenguba mama Pancha nun, beiba hayara tubei geni, beiba, beiba bián bímina to, beiba íchiga to. Be nagaragu tubei nagütü geni, tíchigaba nagütü geni amu katei nun. Nanügüni wábiña. Así sucesivamente. Hama buga sun besinagu yara barrio, naihebua, usa ligía, pero sun buí usa le gumugua. Anihán buga le comunismobei. Anihán buga le au ya buni, amürü nuni. Anihán buga le lidan budin, óuchaha nudi árabu nanüga gumanana o nanüga sonti, nóunaha bubiñoun, bóunaha aban údua nubiñoun. Ítara lébei líñuagei. But wau belege wéyale le, ahe ua seinsu, malugu bana wagatu. Yete lui, ani lumada tia, ani lumada. You know? Ayi. Kati masi uremu, maha úati iseri aumahani, maha madügüti iseri. Úaali, úaali. Sun buga le, sun le weremuhabei weyu. Binadü. Binadü le buga heremuhabei binagu, hilagu ga weña ha. Katu madügün hubéi iseri uremu? Ibiu, efena nete ícha hawagü la lun, gige lu le eremuha. Ligía bau negu bau. Bese be. Anhein áheidualubei aumahani le, aba nariñagubei buiti. Gawaraati nariñaguni bun ladüga le chülüti aban danme nagumeseruni wa, yagüta ñana agañeirana New Jersey ñana nawadigimaridin. Lárigiñe hamuga aban weyu dimaasu, nidin ouma hama wügüriña ha, léindibei anaha adügei nubasegun, suédime liabin lídangiñe burí, pero mámati hamuga lan lúmagiñe lagumeserun, anihein nagüdüni lídangiñe lamidan, o anihein nagüdüni lídangiñe lagumeserun. O sea que ñeinbei guarügüti lun gürigia, bueno, uágubei buiti oura ligía, ladüga lárigiñe, ánheinme maguraban, ábayame lidin buei. Gawaraati ti bengu luagu, gawaraati hamuga bengu luagu áheidua lan. Gufuena áheidua, aniti katei wadan tati yowa. Weiti áheidua lan Garifuna, gibu buga, ani guatia, but ouwato, kasi tima léibaagiñe wawéi. Ladüga meme wousan, ladüga meme iseri ibagari to wawiwandubei. Máhaditiwa lan lun wayabin lun Garinagu to ma, Garinagu tiwa lun, oudin luagu ganwoun, lun funa wadügüni, leme wadügüni, ba mama lun wawiwanduni Garifunaduaü, kei buga laubei. Ai, pa gumesa, bo, sigi umati ba lau. Kéigubei me buga, úali, gawaraati mo nengu, úali ínsiñeguni. Ligía mo dimurei nengubei, porque hínsiñeguati buga gürigia houn hodan buga lu. Wéitimati buga lóuduni gürigia ínsiñeguni, ínsiñeguni ámuagu. Dandu kei, ayénuma luagu ínsiñeni, gayaraati layuidagun wügüri lidan ínsiñehabuni, tati yowa. Layuidagun, o sea, layuidagun hamuga dan le masali lan lun kei liabei lasaminaruni. Apenas ligía layuiguabei, ladüga le, dan le barihin, basubudirun aban gürigia, wea, luma basubudirunu, bueno, léibagua sun katei babulun. Bueno, pero basaminati ítara lubati, ítara lubati hamuga léibugun katei. Pero dan lachülün aban oura ligía, mítanti, masusereduti kei liabei, afiñenati ñein lan yuigua. Ladüga le saminaü, héfegüda lumuti aban katei bun. Pero dan lachülün oura ligía, mítati kei liabei bagobahabei. Fenti ligía lan dumui hamuga le, ligía hamuga lunbei gawara lan wengu, wigua. Ya. Luagu meme bati aumahani le, ya, porque nariñagun bati wemu ligía, buliaigünatia, buliaigüna. Luagu meme nariñagun buga, liabi aban wéiyaali, aban larihin aban würi. Ok. Babichu. Nuani ga würi to tachibaguña. Luhani tanagaagiati, i wéiyaali le, añahein lubéi lega, le neme láradun weyu nun, bueno. Ai, but, amba uye le luti mosu bichu bubunu wanini lugu fuende wala. Ai, so, ati inti masi buga wemu befende un, lugu ti bagan bu le lila, luamuga bayenu anu lugu. Kei bayu hamuga buga le, Robati. Ladüga yündühaña nui. E mosti liebi unu. Robati. Gaat bama uni. No, wasi wayanu hablagu, basamina bai. Ok. Hayo bachülü yahoun, tati yowa, ka basamina luagu Meriga? Ida liña barihini, muchenu lani Meriga guentó? Ida liña wayuidaguña Meriga, ka uagu wayuidaguña Meriga? Subusi wamuti buga gudeme, gudeme le wayabi. Mémegeita wayabi yahoun, ne ligíaba. Wegu timanda wagudeme le lunti gudemehabu wamá. Ka wu. Ibiu. Elumbe monengu nibu ibi laige buga. Ya, lete dan le nachülübaña houn, 1995. Noviembre. Laige na sibili uma ye. Bueno, según buga au, Pagita le natauhani. No, sengügüba yumu nau, aweme nagagu, ulili gati, nie numogu, tia ni timisi. Pero, ibiu, dan bachülürün ñoun Meriga mítati kei liabei labahüdahóuniwa bun, mosu barihini bungua ídatima liña lan. Bueno, ñéingiñeti, amürühati lun batúagu bungua ida luba lan badügüni. Ma balügüdüñadina, nanügati dan dimu ya. Nanügati dan dimu. Pero óucha numutibu le lunbei nadügüni, nubawa, hau sun iduheñu, hama sun iduheñu, dan lachülürün aban oura ligía. Óucha numuti nadügüni. Wayuidagubei ya ladüga gíbeti katei hamuga. Ane aba wabulieidagun, lachülürün aban oura ligía luagu hamoun na gudeme le buga gádanbalin wa yagüti. Chülüti oura ligía, laganu hamoun le kamá le magibadubadi. Ya. Pero, ibiü, besafu wagía,